Hallo und guten Abend, meine Damen und Herren, liebe Freundinnen und Freunde. Da sitze ich wieder in meiner Oma- und Opa-Ecke, na, in unserer Oma- und Opa-Ecke. Neulich sagte ich auch Opa- und Opa-Ecke. Ja, kann man sich aussuchen, was man will. Kann man auch Oma- und Oma-Ecke sagen. Ja, das bleibt auch jedem selbst überlassen. Ich freue mich, wieder bei Ihnen zu sein, bei euch zu sein. Und als Erstes zünden wir jetzt mal die Kerze an. So, will gar nicht. Doch, sie will. So, eine neue Kerze. Hinter mir ist der Fliederbusch. Es duftet ganz wunderbar. Ich hoffe, Sie, ihr könnt auch ein bisschen davon riechen. Ja, heute habe ich eine Geschichte wieder von Hans-Joachim Meyer mitgebracht, die ich aber auch diesmal in zwei Teile aufteilen muss. Und da möchte ich jetzt gleich mit anfangen. Und ich muss mir aber erst die Brille aufsetzen, damit ich Sie auch besser sehen kann. Ach ja, da sind Sie. Ach, da, du bist auch da. Na, das ist ja toll. Ja, schön. Okay. Hans-Joachim Meyer, De sündige Törn an'n Freedag. Dat is Klock 8 an'n Avend. Sönke Iversen sitt in de S-Bahn, Lien S3, un is ünnerwegens na Hamborg. Jüst is Hammerbrook vörbi un an'n Hauptbahnhoff mutt he rut. Sien Opel hett he in Horborg stahn laten, denn bi düt, wat he vunavend vörhett, höört dat förwiss ok dorto, dat een oder anner Glas Beer oder en lütten Kööm to drinken. An elkeen Freedag nimmt Immobilienmakler Sönke Iversen jümmer Klock 8 an'n Avend för en poor Stünnen Afscheed von de Welt. An sien Steed pett Lothar, en Mann mit Ledderjack, swatte Prinz-Hinnerk-Mütz un Sünnbrill. Iversen sien Fro weet keen lütten Spier, wat dat mit de Utgaav Nummer 2 von ehren Mann op sik hett. Twischen jüm löppt al lang nich mehr veel. An'n Anfang dacht Carla, dat ehr Mann en anner Fro harr. Man Sönke verseker ehr: Dat gifft keen anner. Ik heff di jümmer noch leev, obschoonst ik in't Bett keen rechte Lust mehr heff. Dat hett afsluut nix mit di to doon. Dat is eenfach so. Un Carla leeg ehr denn wedder un wedder in de Ohren: Du muttst mal na'n Dokter hen. Oder na en Seelenklempner. Oder wi besöökt tosamen en Partnerberatung. Un as denn düsse Pill mit Naam Viagra op'n Markt kööm, hööp se, dat dor de Slötel för ehren Mann sien Knütt leeg. Man Sönke grummelt wat von Risiken un Nebenwirkungen un wull ok dor nix von weten. Hest dat annerletzt nich leest mit düssen armen Gast, de 4 Daag lang mit en stieven Jonny rumleep un denn ok noch in't Krankenhuus müss? Stell di vör, mi malöört dat. In'n Karkenvörstand, to'n Bispeel. Nee, gah mi blots af mit so'n Schietkraam. He wüss ja, bi dat, wat mit em los is, kann ok Viagra nix toweeg bringen. Man dor vertell he Clara nix von. Un so möken se opletzt af, dat jedereen sien egen Leven föhren kunn. Man dor schull op keen Fall wat na buten von dörsiepern. Sünnerlich Benno bruukt noch en poor Johr lang en Öllernhuus, bi dat allens in de Reeg is un püük blifft. Ok för all ehr Geschäftsfrünnen, de Kark, de Schüttenvereen un för de Partei mit dat grote C bewohrt se dat Geheimnis för sik. Un dat löppt ja ok. Beid möögt se sik jümmer noch geern, so as Fründ un Fründin. Un för jümehr Maklerbüro kümmt dat ok topass, de een bruukt dor den annern. Mit de Tiet hett Carla denn Sönke sien Freedagstörn spitzkregen. Man se snackt dor nich över un fraagt ok nich wieder na. Wat dat Oog nich süht, quält nich dat Hart. An en Puff denkt se nich. Dat hett keen rechten Schick för en Makler as Sönke. Ehrder an en Deern to'n Anropen, en Callgirl oder so wat. Blots, wat Sönke wohrhaftig af un an bruukt, dor ahnt ok Carla nix von. Lothar will sien Utfloog suutje angahn laten. An'n Hauptbahnhoff wrangelt he sik dör den Pulk von Minschen op den Vörplatz an de Kirchenallee. Junge un öllere Lüüd, de em süük un mit meist dode, leddige Ogen ankiekt, de bedelt un na Drogen lengt. Jehovas Tügen, Hinz-un-Kunzt-Verköpers, Blomenhökers. He flaneert röver na Sankt Georg un verswinnt in Young Men. In düssen Laden maakt he sik praat för dat, wat von baven op em tokamen schall. En lütte Vörfreid, so to seggen. All de Pornoheften un Videos mit de nackten Keerls un Jungs op de Titelsiet lett he links liggen. Ok för de groten Dildos, de Cockringe un all dat anner Speelwark hett he keen Oog. He betahlt un geiht na achtern. Hier, neem dat schummrig, meist piekendüüster is, sett he sik in een von de lütten Kabuffs, slütt de Döör achter sik to un zappt sik dör de 16 Filme dör. Dat jüm nich mal wat anners infallt, schimpt Lothar för sik hin. Meist överall blots Rammelee in Groot. De Jungs von Mannslüüd un Mannslüüd kannst utwesseln. Makellos, as een so seggt. Makellos un langwielig. De Huut schier un glatt, op best keen eenzig Hoor, keen Pickel oder so wat. Fröher geev dat ja meist blots amerikaansche un düütsche Pornos. Man von Johr 89 an, as in'n Oosten all de Muren un Grenzen opstött weren, keem op en Stutz Leven in den Sexmarkt. De Spraak, de männichmal ganz liesen in'n Achtergrund mitleep, weer nich blots Düütsch oder Engelsch, sünnern ok Russisch, Poolsch oder Tschechisch. Un de Jungs von dat Flach müch he mehr lieden, nich so trechtmaakt, ok mal wat smal un spillerig. Kott un goot, natürlich, so as se op de Straat rumlepen. Man jüst nu kaamt so'n Jungs bi all de 16 Knööp nich vörtüüch. Dat duert keen 10 Minuten, dor sackt Lothar sien Kopp op de Bost daal. Un he fangt ganz sacht un sinnig dat Snorken an. Toeerst liesen, denn mit de Tiet luder un luder. Eerst as in de Kabien blangenan för dull en Handy lospiept, schütt he in'n Dutt un sleit sien Ogen wedder op. He höört noch en Gebrabbel un de Wöör: „Kannst doch den Auberginenoploop noch en Stünnstiet warm stellen, Hildegard.“ Dann is de Snackeree to Enn. Schiet, denkt he. Op Slapen schall dat ja vonavend ok eener wenigstens rutlopen, man doch nich so. He süht sik noch den een oder annern Film an, ahn dat em dor jichtens wat hibbelig oder wehlig maakt. He steiht op un geiht wedder trüch an'n Laden un denn na buten, röver över de Straat na dat Lokal Bernies Nachtoase. Dat is nu Klock 9. Liekers is hier meist elkeen Stohl an de Bar al besett. De Lüüd, de hier verkehren doot, kannst nipp un nau in twee Hälften opdelen. De een, dat sünd Keerls mit 50 un öller, un de annern sünd Jungs üm de 20. Dortwischen geev dat tomeist so goot as gor nix. Wat dat för Jungs sünd, dor kannst ok de grote Politik an aflesen. Lothar besinnt sik, as in'n Oosten allens as en Kortenhuus in sik tosamensackt weer, kemen se in richtige Bülgen hier rintoswappen. Mal en ganzen Schoof junge Tschechen, dann wedder Rumänen. Mal hebbt se all üm di rüm Poolsch snackt. Un denn brook ok noch in Jugoslawien de Freeheit ut. All weren se op en Stutz stolt, Kroate, Serbe, Bosnier, Albaner oder keen Kroate, keen Serbe, keen Bosnier oder keen Albaner to ween. Un as denn een Krieg na den annern allens in Gruus un Muus leeg, weer dat hier vull von Kroaten, Serben, Bosniers un Albaners. Nutiets sünd wedder Russen groot anseggt. Un de Mannslüüd von 50 un öller köönt sik gor nich bargen vör so veel Frischfleisch. Jo, Frischfleisch. Un dormit höör ik jetzt op. Morgen geiht dat wieder mit Frischfleisch. Jo, wi sünd ja ok noch Frischfleisch, nich? Dat kummt immer op de Sicht an, de man hett. Ja, ja, mal sehen, wie das morgen ausgeht. Ich hoffe, dass euch, dass Ihnen diese Geschichte auch ein bisschen gefallen hat, neugierig gemacht hat, morgen wiederzukommen, wieder zuzuhören. Und nun hoffe ich, dass es Ihnen, euch gut geht. Und ich sage jetzt mal mit dem Auspusten der Kerze gute Nacht und bis morgen. Tschüss.